Ёг-лӧп вӧдитчӧм кузя туйвизь колӧ лӧсьӧдны. Та йылысь сёрнитісны Коми Республикаса предпринимательясӧс дорйысьяскӧд. Войвывса регоператор тшӧкыда вывтіасьлӧ. Та вӧсна эмӧсь мытшӧдъяс. Кыдз ставсӧ венны, тӧдмаліс менам уджъёрт. Во чӧжӧн 482 бизнесменъяслӧн лыд чиніс. Эз тырмы сьӧм, бырисны идеяяс, кодӧскӧ пагӧдісны ыджыд мынтӧмъяс. Предприниматели говорят: мы доживаем до Нового года. Шуӧны, выль воӧдз уджалам и тупкысям. Менам лавка 18 квадрата метр пасьта. Став чорыд шыблас сота пачын. Но регоператор тшӧктӧ кырымавны сыкӧд сёрнитчӧм. Регоператор ыстӧ предпринимательяслы тшӧтъяс норматив серти, а оз мыйта збыльвылас лӧпсӧ петкӧдӧны. И оланпассӧ оз торкав. Артмӧ, ёгӧсьтін чальчунь мында, а мынты контейнер мында. И татшӧмыс Комиын быдлаын. У предпринимателя пустующее здание. Он обращался везде. И Кӧрткерӧс районын предпринимательлӧн эм куш стрӧйба, лӧп-ёгыс абу ньӧти. А сылы вӧзйисны мынтыны чинтӧм тариф серти, нинӧм абусьыс. Региональный оператор Севера при всей важности. Войвыв регионса операторлӧн кывкутана мог, но ньӧти оз кӧсйы уджавны факт серти, мыйта шыблас стӧч петкӧдіс. Арталӧ площадка серти, оз босьт тӧд вылӧ збыль серпассӧ, кор каръяс да сиктъясын куш керкаяс сулалӧны. А сылы окота кульыштны сьӧм быд квадрата сантиметрысь. Комиын регоператор монополист, сылӧн эм экономическӧй позянлун личкыны контрагентъяс вылӧ. Шуам, бӧрйыны шыбласъяс арталан ног. Тайӧс колӧ вежны, шуӧны антимонопольнӧй службаын. Есть общее правило, что учет твердых коммунальных отходов ведется по нормативу. Предприниматель кӧ юклӧ шыбласъяссӧ, сылӧн эм право бӧрйыны петкӧдӧм лӧп-ёглысь объёмъяс арталан ног. Кыдзи разьны мытшӧдсӧ? Колӧ пыртны оланпасӧ вежсьӧмъяс, стӧча гижны, мый контрагент вермас бӧрйыны арталан ног да тшӧктыны регоператорлы вӧдитчыны сыӧн. Кодлыкӧ бурджык мынтыны факт серти, мукӧдлы норматив серти, но бӧрйыны колӧ аслыс предпринимательлы. Ичӧт да шӧр бизнеслы колӧ лӧсьӧдны уджалан ногсӧ, а оз ков конъявны сійӧс. В целом нельзя запустить разруху и создать здесь и такую большую свалку. Конечно. Оз позь пазӧдны ставсӧ да вӧчны свалка. Дерт, экология вӧсна колӧ тӧждысьны. Та серти регоператор вылӧ нинӧмла элясьны, но сылы колӧ ӧтвылысь уджавны предпринимательяскӧд, разьны мынтӧмъяс серти мытшӧд. Юалӧмсӧ кыпӧдлім нин водзынджык, но оз позь нюжӧдны сійӧс вояс кежлӧ. Ӧд республика да странаса веськӧдлысьяс пуктісны мог сӧвмӧдны ичӧт да шӧр бизнес. Предпринимательяслысь правояс дорйысь уполномоченнӧйлӧн аппарат лӧсьӧдӧ вӧзйӧмъяс федеральнӧй оланпасӧ. Госсоветын водзмӧстчӧмсӧ дасьӧсь ошкыны. Наталья Муравьева, Алексей Корчма, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.